Церемония вылын вип гӧссес краевӧй да окружнӧй министерствоэзісь, Кудымкарӧн да Кудымкарскӧй районӧн веськӧтлісссез. Офис, кӧда одзжык уджаліс ни, тӧдчана вильсяліс. Татӧн лоис паськытжык, посетителлезлӧ комфортнӧйжык да гажажык. Очень даже симпатично сделано. Три кассы. Раньше там была одна, и было неудобно. Здесь очень симпатично. Народу будет меньше, в очереди будет стоять. Осьны виль офис Кудымкарын отсаліс Ростелекомлӧн зоралӧм сьӧрті программа. Сія сетас округын оліссезлӧ чожажык локны сэтшӧм телекоммуникационнӧй услугаэз бердӧ, кыдз телефония, интернет, интерактивнӧй телевидение, мобильнӧй связь да мобильнӧй интернет. Ас кадӧ вештыны сьӧм да получайтны виль технология сьӧрті квалифицированнӧй консультация. Мы открыли новый обновленный офис компании, в котором есть возможность воспользоваться всеми современными услугами телекоммуникационными, которые на сегодня присутствуют у нас в стране и в крае. Вот это и интерактивное телевидение, интернет, и телефония, и сотовая связь. Новый офис обновленный, он очень удобный для клиентов в части обслуживания. Есть зона быстрого обслуживания, зона медленного обслуживания. Виль салон нуӧтӧ и социальнӧй да образовательнӧй функцияэз. Медыджыт вежсьӧм Ростелеком нима салонын — демонстрационнӧй площадка, кӧда вылын округын быд олісь вермас пыдынжыка тӧдсасьны интерактивнӧй телевидениелӧн возможносттезӧн. Медодз пыр отир вермасӧ сьӧм вештӧмтӧг тӧдсасьны телевидениелӧн сфераын виль инновацияэзӧн. Эстӧн жӧ велӧтчыны веськӧтлыны программаэзӧн да пыртны интерактивнӧй телевидениелісь услугаэсӧ гортӧ. Коми-Пермяцкий округ увереннее шагает в 21 веке. И здесь, в Кудымкаре, сегодня мы открыли офис Ростелекома, который соответствует качеству услуг, предоставляемых в 21 веке. Более того, здесь есть услуги, о которых мы до сих пор еще не знали и не слышали, по крайней мере, не пользовались в массовом порядке до сих пор. Это интерактивное телевидение, которое, на мой взгляд, переворачивает наше сознание. Оно позволит людям смотреть, во-первых, телевидение в более расширенном объеме, во-вторых, есть возможность управлять телепередачами, как в интернете, программами. Виль офис вежис ассис не дзир дизайн, но и лоис клиенттэз понда матынжыкӧн да удобнӧйжыкӧн. Ӧні уна быдкодь операцияэз позьӧ керны ӧтік местаын. Все наши жители, которые пользуются услугами Ростелекома, они приезжают в Кудымкар, чтобы выполнить те необходимые действия, которые именно только в офисе можно сделать. И качество услуг, она всегда приятна. Ростелекомлӧн виль офислӧн адрес кольччис важ: 50 лет Октября, 35. Компаниялӧн специалисттэз эттшӧм гажа да шоныт условиеэзын пондасӧ уджавны да сетны отирлӧ услугаэз качественнӧй уровень вылын и одзлань. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.